फिलिम केनङ लागिल? आच्छा। आच्छा लागिल? हाँ, एकदम आच्छा। घरे ब्यबहार जेन कि राजबंसिलार हचे। हजुर। ल। फिलिमट केनङ लागिल? फिलिम केनङ लागिल? दुइ चार सब्द कि कभा चाहाचन? आच्छा, आच्छा, जे होलो। कि सन्देस पालो? आच्छा, सन्देस त एकदम जे होलो, आपनार से बड लोक माने जे होलो, कि कबा लागे? हाँ, ठिक छे, ठिक छे। माया त। आन्टि, फिलिमट केनङ लागिल? आच्छा लागिल। आच्छा लागिल? हाँ। कि सन्देस पालन? आच्छा लागिल। आच्छा लागिल? केनङ लागिल फिलिमट? आच्छा लागिल। आन्टि, फिलिमट केनङ लागिल? आच्छा लागिल बाबा, आच्छा, बहुत। हय। आच्छा। हालकार माने जे होक मिलाइचे। आइ, तुइ आसिस कि? फिलिमट केनङ लागिल, कन? हाँ? फिलिमट केनङ लागिल? एकदम ठिक छे, आच्छा छे, माने काहानिखान बहुत आच्छा कहिचे। हजुर। आर नया नया त प्राइभेट देखे त फिर कठिन होते है ना। हजुर। पुरा कुछु नि छे, लेकिन काहानिखान माने ठिक छे। हाँ। दुखान काहानिखान माने ठिक छे। आच्छा लागिल? एकदम। फिलिमट केनङ लागिल, कन? आच्छा लागिल। आच्छा लागिल? हजुर। दुइ चार सब्द कहि दो तमार। आच्छा छे, एलाकार बर्तमान घटनार समेटिएने बेनाइचे। हाँ। बहुत बहुत धन्यबाद। दादि, कि कभा चाहाचित फिलिम देखिए? हाँ, आच्छा लागिल। आच्छा लागिल? हाँ, आच्छा लागिल। हाँ। एकदम फिलिम त बहुत आच्छा छे, फर्स्ट क्लास छे। इलो एनङ फिलिम हामार बहुत साल बाद फेर एकचोटि देख्बा पानो, हए नि। हजुर। दर्सक हामार घर घर गाउँ गाउँ जाएने इड फिलिमेर सन्देस आच्छा दन, ताकि इड फिलिम हामार सुपर डुपर होक। हजुर। एकचोटि फेर हामार 14 साल बाद आसिल, जेरकम देबचरि एक समय नाच कामाइचे, अइनङे दसरा फिलिम फेर हामार मोतिलाल दाइर, यानि मनोरथ दाइर दसरा फिलिम हइल। सुपर डुपर इड फिलिम बनाइ, मोतिलाल फिलिम सुपर डुपर छे। सभाके एकदम मन छोइ लिले, बास्तबिक मो भि कान्नु, सभाए कान्नु, हए ना? एकदम दिल से छोइ लिले इड फिलिम। गाउँघरत सभाए सन्देस दन, ताकि आरह इड फिलिम आप 8 दिन बाद फेर हेतना नन स्टप चल्बे। 8 दिन बाद इड फिलिम नन स्टप चल्बे हेतना लोकल सो। सभाए फेर आसिएने देखन आर आस्बा कन सभाके। धन्यवाद। अङ्कल, फिल्म कस्तो लाग्यो? सबैमा अनुरोध के छ भने एकपल्ट यो फिल्म चाहिँ हेर्नै पर्ने फिल्म छ, होइन? हजुर। अहिलेसम्म मैले मेरो लाइफको करियरमा, के अरे, राजवंशी फिल्ममा सबभन्दा राम्रो फिल्म। हजुर। र एकदम घरायसी विषयवस्तुलाई लिएर समेटेर बनाएको फिल्म हो। तर नर्मली फिल्ममा के रहन्छ भने माया प्रेमको कहानी देखाइन्छ। यो भने प्योर हाम्रो गाउँघरमा भएको घटनाको आधारमा चाहिँ हजुर। छ, एकदम राम्रो छ फिल्म। सबैलाई एकपल्ट हेर्न चाहिँ अनुरोध मेरो। अनुरोध छ। अङ्कल, कस्तो लाग्यो तपाईँलाई यो फिल्म हेरेर? एकदम राम्रो छ। हजुर। मैले दुईटा कुरा फिल्ममा एकदम महत्त्वपूर्ण कुरा देखेँ। एउटा कथा राम्रो छ। हजुर। र अर्को सायद मोतीलालको भूमिकामा जो कलाकार हुनुहुन्छ, हजुर, उहाँ हुनु नथ्यो भने फिल्म त्यति प्रभावकारी नहुने रहेछ। हजुर, हजुर, हो, एकदमै सही कुरा हो यो। राम्रो छ। एकदम सही कुरा। हस्, धन्यवाद। तमाक फिलिमट केनङ लागिल, कोनिर फिलिम देखिएने? आला हामार इड जेड राजबंसि फिलिम निक्लाले, जेतला फिलिम छे आला उलाकार, उला फिलिमेर मध्येमा ना, हजुर, जरा एक स्टेप आगु बढाल छे ना कि कहेने हामाक लागत। ठिक छे। एकदम सभाके जोडिएने आच्छा छे रे। ठिक छे।